مراگش کلکشان ءِ شاید بہ گوشداروکاں، شمارا جاہ ہر کجا ماں گوانکی موجانی سرا ریڈیو چپ و چاگردن نندوک منی توار دلگوش، شمارا دروت، گلیں دراہبات چہ قدیر واحد و ناکو واٹس اپ نیمگا۔ جی، ناکو واٹس اپ دشتی ہم ساڑی انت کہ اے دیوان ناکو واٹس اپ دشتی دیوان انت، بلے ناکو واٹس اپ دشتی شعری منی دیما کلاسیکل، بوانی نہیں نا۔ من چو بوانی۔ اگر من بوانی تو زہر بے بلکہ نا۔ اے نہ، من زہر نہ، بلے گوشداروک زہر با۔ ہمل ءِ ہمراہ بے دلیں دشتی بوتگاں او جانش چو گزی اشکرا بے برانز بوتگاں۔ راستیں گپے وجہ۔ گڑا اینو دشتی شما من چو چنو ای مئے دشت نہیں۔ کجام دشتی بچا تو؟ اچھا، ہمل مئے علاقہ نہ بیتا۔ گڑا کجے بوتا؟ ہمل کلمتے بیتا۔ آ سردشتے۔ اچھا، آ ہما دشتے۔ ہاں، ہما دشتے، پرچہ ہمل مئے علاقہ نہ بیتا۔ اچھا، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ پدا دیم تر زانی چشکا شعر دیما نا، گوشی ہمل ءِ ہمراہ بے دلیں دشتی بوتگاں، او جانش چو گزی اشکرا بے برانز بوتگاں، او آدگاں میداں دا لکگی اومان کتگ۔ بچہ میدے ذکر ات کتا نا، ادا میدے ذکر۔ سہرو و سیاہیں مید زرے گوبا کپتگاں۔ نو ادا چہ زانگ بی کہ دشت لانچے چلائنوکارا گوشگ بوتا۔ بیت کن ماسک۔ جی، اے لفظ دشتی ٹکے نہ ایں، کہولے نہ ایں، قومے نہ ایں۔ دشتی چو ٹکے نہ ایں۔ لفظ دشت مانا جنگل، گیابان۔ گیابان۔ اور اے قومے بوت کت نہ کن۔ قومے و بیت کت نہ کن۔ جی، ما تے گلیں گوشداروکاں زیادہ دیرا نہ داریں اور دیوانے اے دل اگاں داتا۔ اگاں دشتی بی، بلے اے مشا ہما سردشت ءَ با۔ سردشتی ہم تو ناراض کنے نا، چون شوے نا با۔ برحال دشتی و دشتی، مطلب اے دشت کسیں دگہ دشتے، دشت ءِ مانا لانچے چلائنوک و ہلائنوک۔ گڑا ایشاں بیدلی کتا، ایشاں دور کتا، ہمل ءِ جیان کسیں فرنگیانی ہما پرتگیزیاں کسیں ہمبار جتا کہ من جنکا ای گپ گوسان انگت تک نگشتا۔ بچہ دشتیاں ای شگان بار بار جنک بی۔ گوشی ہمل ءِ ہمراہ بے دلیں دشتی بیتگا۔ ٹھیک ہے، برحال ما اے بارہ نیائیں کہ مارا گوں دشتیاں جنگ و دعوا مرچی تی فساد۔ لنکک چشی۔ لنکک چونے؟ چپ مشکا گٹے پاتکا۔ سردی ءَ گپتا۔ پچی بستا۔ پچی بستا؟ پچی منا بستا، یہ چون؟ ایشی پچی، پچی بستا۔ تئی چم مرچا شر نیا ناکو، گڑا تئی چماں پچی گپتا۔ پکی، من چو پچی نہیں۔ یہ پکی ہم نہیں، یہ بار۔ کلکشان رنگ توکا مرچی ناکو واٹس اپ دشتی ساڑی انت تو شمے جستانی پسائی دیا۔ چو انی مردم میسجاشی توار سک ساپ۔ نہ کنے۔ واللہ۔ توار سک ساپ، یا اے مئے انجینئر ٹیم ءِ جودیں پذیر کریم نودی زی، محمد اکرم بلوچ۔ زامران درستی بڈا آیا۔ درستی بڈا آیا، چو گوریچاں اتکا، گوریچاں ہم بڈا ہاں۔ بلے کہیرین پوشا، ما کائیں نو جستانی نیمگا ناکو۔ آؤ، من چو جستا۔ چکہ وقت کم ہے، چیلنج مزنیں۔ اور گوشن کہ کہیرین پوشانی بازار چی مارا راہی کنگا ہیں، تئی جستی رحیم امراض پوش۔ گوشن کہ ناکو مئے کرا مردمی ہست سک دروگ بندی، سوجی بدے۔ من چو بلوچیا گوشاں کہ گوکا پچ ورگ عادت کو، آئی عادت ہچبر نہ رو۔ تو چی عادت کو؟ نی مردا کہ دروگ بندگ عادت کو، تا اشی عادت نہ رو۔ جی ہاں۔ شما گوشے کہ ای ٹک و نشان ببی۔ اشی انچو دروگ، ہر وقتے کہ دروگ بندی، ایشی ءَ بگرے، اشی گوشی برے۔ ہما شیرے بساتے۔ او نشان ببی، نشان۔ آئندہ دروگ مبندی۔ ٹھیک ہے، پسنیا شال خالد، اے چونے نام ہے؟ شال خالد۔ شال خالد منی سنگتے۔ اے شال و شال کہ چونی شال ہے۔ ایشی من استے من زمستان پرد دے۔ منا بزیر وتر زمستان من بزیر اے پرد دے۔ زمستان ودی بوتا، بوتن بوتا ایشی۔ پمشکا ایشی پت و ماتش نام شال ایر کتا۔ من چو چنو زمستان ودی بیتا پدا کوئٹہ یا۔ کوئٹہ، شال کوئٹہ چہ متاثر ہے۔ اثرمند ہے چہ کوئٹہ۔ کوئٹہ کوانی نام شال بیتا۔ بالکل، بالکل۔ چہ ناکو تئی معلومداری، ماشاءاللہ، سک باز۔ اچھا، پسری اچھی شال خالد گوشے کہ ناکو، من یک کسانی گلوکار ہاں، بلے من محفلاں کس نہ بارت ناکو، نو تو بگوش من پرچا محفلاں نہ براں۔ من چو سیران سرا پاچن لولارگا و بازیں۔ ترا چی کنا برا؟ اچھا، سورانی سر تو چی کن؟ بچو مردم کہ سور کنا۔ ناکو تو توہین مکن ازم کارانی۔ ناکو نو تو چشو کنے زمانگے ناکو؟ تئی گوٹ من چو شرم بٹ ورگا۔ ای گانا ای گوٹی نہیں۔ اچھا، تو گانا ای گوٹی نہیں، ہاں۔ چلو ٹھیک ہے، خالد دلا مکا، ناکو گپ کسے ناکو نماسگی۔ تئی نماسگی، من زاناں کہ دلا نہ کا۔ بانک بانی گوشگا کہ کماش منا لاتیں دزگوہر است۔ منا فون کناں، گوشاں وتی گدا بدے، ما دوچنے۔ اور ما گوشاں کہ شر، گڑا پدا دوبارہ منا فون ءِ جند ہم نہ کناں، گارو باں۔ اے چون؟ من چو تئی دزگوار ترا ردی گایا۔ چون؟ چہ پیم؟ انچو ای پہ تو ہے گد نہ دوچاں۔ ای نی ترا چی کارڈ پک گرگ لوٹاں۔ اچھا۔ بیلنس گرگ لوٹاں۔ نانے گرگ لوٹاں۔ نان ہے نا، نان و ٹیلپون تا دئیگ نبی۔ ای تی مطلب بلکہ کہاں نہ گوشاں مت گدا بدے۔ بیت کامی ڈولا۔ پدا ما دیمے چکر کاں تی گدا زیریں۔ او ای تئی واسطہ گد نہ دوچاں، تو چنی بغل ءُ بغل مبی کہ منی گودا منی دزگوار سونٹک ءُ سونٹک مبی۔ سونٹکا سونٹکا نی وتی گودی وت نہ دوچے کہ منی دزگوار دوچاں۔ دزگوار ایشان نیمگا چی یقین بی، من چو من زنے کہہ کہہ بیتگا۔ آ، جان بڈی شر نہ وتی گودا وب دوچی۔ وب دوچی۔ جی، باز جوانیں پسہ تو دات بانک بانی ءَ را۔ نو ما کائیں صغیر چاسکانی ہمارا جست کن۔ سپیر من چو۔ تو چون زانے؟ ای بچار اشی نا لکھتا سپیر۔ تو وانگ نہ زانے؟ من پہ ٹیلپون کتی من نام سپیر ہے۔ من نمبر سر چا سہ نمبر۔ سہ نمبر۔ سپیر۔ پوٹو بھی لگتا۔ سہ سپیر۔ اچھا، اے پوٹو بھی ہمائیگے۔ اے پوٹو ہمائیگے۔ ایشی بوکش پرچہ مزن کتگنتے؟ ایشی بوکش من چہ مزن کتگ انت، اے پوٹو زبیر مختار ءَ بنائینتا۔ اچھا، دست وا؟ دست وا۔ ماشاءاللہ، ترا چون داتگی؟ زبیر ءَ گو کہ ایشی ئے سپیر بوکش لگائینی شترے۔ پرچہ کہ ایران سپیرے۔ چلو ٹھیک ہے، سفیر، ایرانی سفیر۔ انچو کہ تو سفیرانی بارہ ءَ گپ جنگا، ایمبیسیڈرانی بارہ ءَ گپ جنگا، انگریزی ءَ ایمبیسیڈر گوشگ بنتے اور اردو ءَ سفیر گوشگ بنتے، بلے اے سفیر آسکانی اچے گوشی ناکو ترا ہرے سواری پرچہ وش بی؟ من چو منا ہر ءِ سواری پمشکا وش بی۔ ہر پیٹرول نہ وا، ہر انجن نہ رو، ٹائر نہ رو۔ واجہ کہ تو تئی ہرے یار چی گوشی وال خراب بوتگاں، ہرے وال چوں خراب باں؟ من چو ہرے وال خراب نہ بنت، گپ راستے۔ اچھا، راستے، ہاں۔ چونکہ منی ہرا بوٹ پادا نا۔ ٹھیک ہے۔ بوٹے میں چیر دی رت کا۔ تو یہ نام کتا وال؟ ما ایشی نام وال کتا۔ چلو۔ من چو ہر ءِ سواری پمشکا وش بی۔ اچھا، دیما برو، تو دیما شمانی برو۔ ہر کسے ٹکا ٹک، ٹکا ٹک توار بکن۔ توار کم، شمانی ہر کے چست پاد ہر جگہ۔ ہر جگہ چست۔ زمینانی توار نہ کا۔ توار نہ کا۔ آسیا آباد اچی مارا یاد کنگے غلام جان۔ گوشیں کہ آسیا آباد ءِ غلام جان ماشوار وشد، گوشے اولی گشتیں کہ شما مارا کلوہ راہی کتا پہ تو ناکو من چو دیوانا۔ غلامانی ناکو جان نہ، تو منی جانئے۔ نہ، غلام جان۔ ہاں، غلام جان۔ جی ہاؤ۔ اے غلام جان ءِ نام اے۔ ہاں، من زاناں۔ ہاں، جی ہاؤ۔ گوشی ناکو، ما اِش کتا کہ تئی ہر کرونا ءَ گپت، راستے؟ من چو راستے۔ ما ہمشی روگا تی امریکہ یا۔ امریکہ ہر ءِ سرا؟ ہر ءِ سرا اندا۔ اچھا، ہر بوگ گوں، وہ تو جہاز۔ تر تابی روگا تی، ایشی بے کرونا ٹیسٹ بی۔ اچھا، کرونا گڑا منا ٹیسٹ کتے، ما وہ برابر تاں۔ اچھا، ترا کرونا نیست؟ ہر کا؟ ٹیسٹ اللہ کتے، بخیر۔ ہرا کرونا ہے۔ ہرا کرونا۔ منی روگ ہمد چہ کینسل بی، من چی گپ تو کو راستے۔ تو کو بے آرام نہ رئے۔ اب بے آرام نہ رئے۔ اچھا، دشت رگت وڈ بازار اچے مئے بانکیں سنگینیں گوہارے کوثر کریم۔ رگت وڈ بازار ءِ کوثر کریم گوشیں کہ ناکو۔ کوثر کریم منی نماسک۔ رگت میگت تاں بچے نیر کا۔ رگت چون کنے، من آرام؟ اشتری است، ہر رگت نوا۔ اشتری اچھا، من اشتر داشتہ نہیں۔ اچھا، چی سک باز وا، ہاں رگت سک وا۔ جی، لانٹو ہم وا، بیشتر ہم سک باز وارتیں۔ نو ما بگوشاں کہ گوشاں کہ ناکو منا گوہار ہست، سک باز گپ کنت، سوجی بدے۔ من چو گپ والا مردم بازیں۔ جیسا؟ جیسا کہ قدیر واحدیں۔ جیسا کہ قدیر واحدیں۔ قدیر واحد۔ اردو لفظ پرچہ تو اور گوشے۔ پہ مثال، درور، قدیر، جلیل واحد۔ جان ہے۔ جلیل جان باز گپ ءَ جان۔ گپا کہ لگی وار نہ دا۔ جلیل گوشی، یار، اندے ماں کیسے چلو 5 منٹ ریڈیو ءَ ریکارڈ ایر کتا، گپ جتا، سوت ءُ پربند نہ دات۔ بچہ، ما ریکارڈ ایر کتا۔ یک رندے من چو۔ نذیر گوشی، من گواہ ہوں اے گپے۔ منی ریکارڈ شی۔ ہاں۔ ما ہر جاگی ریڈیو شتگاں۔ ہر جاگی۔ ایرانیں، پاکستانیں، ماشاءاللہ، کنڈ کنڈا۔ ماشاءاللہ۔ بلے یک رندی من ریڈیو ءَ دیوانے کو۔ جی۔ ہمیں ریڈیو۔ منی مستری دیوان ہمیشہ۔ کجام؟ دیوان ما کو منی میسج انت انچو اتکگا۔ ہمیں چو میسج قصہ نبی یکے۔ قصہ نبی یکے، ہاں؟ یکے بس۔ تو ہما مثال جواب دے کوسرے گا۔ ہاں، کوسرے جواب ءَ بدے نا، کوسرے گوشے باز گپ کاں۔ من چو منا شک اے کہ ایشی 2 جی بی میموری ایشی لاپا شتا۔ بلے میموری ءُ سوت ءُ پربند مانے بی نہیں، بس۔ نہیں، دنتانی چیزی چونڈگا بیتا۔ اچھا، تو شے شتا۔ لگوشتا لاپے شتا۔ نو ہمائی رپٹی۔ نی ہمائی رپٹی۔ گڑا چون بکنا، شرا؟ ایشی من چو من چی گوشتی؟ آپریشن برو دے۔ انا، انا۔ آہا۔ ہمیں اسٹور چی؟ میڈیکل؟ ریسٹورٹ۔ ایشی ریسٹورٹ بکن۔ تو ایشی ریسٹارٹ بکن۔ ہاں۔ ایشی ریسٹورٹ بکن۔ شر ریسٹارٹ بی۔ چون بی نک بزر؟ بچو، انچو بی ایشی روچ ءِ سرا بواپینا۔ روچ ءِ سرا بواپینا فارمیٹ بی۔ او، شر بی۔ برل، برل ناکو، ناکو سوجا مزور ایں۔ اچھا، کلانچ ءَ مارا یاد کنگے ساچان کلانچی، مہرجان کلانچی، ریحانہ گل کلانچی۔ گوشیں کہ ناکو جان، مئے بازارا یک مردمے ہستیں، اے کدی ہم سلام نہ داں، پرچی؟ من چو اے شمے بازار ءِ مردمے۔ نو شما بزانے پرچی سلام نہ دا۔ جی۔ منی شرک و پال کتاب گوشی، اے مات و پتا سلام نہ سکارینتا۔ تو گوشے کہ اے مات و پتا ایشی سلام بارا نہ گوشتگے۔ نہ گوشتگے۔ شما نی چوش کنے، شما سئے مردمے۔ آو، یکی۔ جی۔ بگرے، ایشی دست و پاداں بندے۔ ایشی اجاگ روگا میلے، سلام سر و سوجا بکنے۔ سلام ئے سر و سوجا بکنے۔ شے سچی نگورا چی برمش مارا یاد کرنا گئے۔ منی دیوان نام برمش ہے۔ من چو دیوان نام تئیگا برمش ہے۔ اور شے سچی تو اولی گوشداروکے۔ اولی میسج اولی ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ شے سچی اچے برمش، مارا باز وشی بو، سنگینیں گوہارے۔ اور بہرحال مارا یاد کرنا گئے۔ گوشی ناکو منی پت نو کماشیں۔ ما گوشیں کہ تو نوں ملک و ڈگارا مرو، کار مکن، لوگا بو، بلے گپ نہ زوری نئیک بسر ءَ روتیں، تو ایشی واسطہ مارا شریں سوجے بدے۔ من چو تئی پت کہ کماشیں، تو شا ملک و ڈگارا مرو، مئے گوشگے مرو، انگر رو۔ تو چوش بکن، تئی پت کہ گپ نزیری، آیانی وش نبی۔ جی۔ شما چوش بکنے، بزیر جوڑائے پتا، پتا بدیتے۔ پتا رو بدیتے۔ آو، پدا شما تئی پتیں درا اور بے لوگا پتاہی بکنے۔ یعنی تو چی گوشے، گڑا نو چون بی؟ پتائی بکن، آئی وتی عادت آئی رو۔ ٹائم ہم دپاس بی۔ رند صوب 7 بج بی، رند وا گوشی برمش جا۔ بلے پانے یکا کجائیں؟ بس جوان ناکو۔ اچھا، بس شریں سوجیا۔ اللہ تبارک و تعالی چی دعا ہمیش انت کہ اللہ تبارک و تعالی مئے بیران بوتگینانی مانش تہا کہ استیں، وتی نوراں چہ پر نور بہ کنت اور آہن کہ مردم بیران بوتگ آہن پشپدانا صبر و اوپار بہ دنت۔ آمین بات۔ اور شرمنداں، دین اسلام ہما دین انت کہ اے دین تہا یقیناً امن و سلامتی پیغام گون انت۔ دیوان شنگ و تالان انت کلکشان، کلکشان رنگ توکا ناکو منی کرا نیوزی استیں، حالے استیں۔ حالا بوانی نا؟ ترا حال اچھا، حال ترا گون تئی حالا؟ من چو من التی نیوز واناں۔ تو ہوں نیوز وانے؟ آو، تئی زن چی نیوز آو؟ منی موسمی نیوزی۔ اب بگوشی۔ منی موسمی نیوز ایشیں کہ امریکن ویدر نیمگا چی ہمیں جار پرینگ بوتا کہ شیوار بہ بے کہ 2021 کے جنوری آ یک ہنچیں سارتی پیداکیں، یک ہنچیں سارتی پیداکیں کہ اے سارتی بلے اوشاں ہر کوش و گو کوش و تولک کوش۔ او تولک کوش۔ تو گڑا وتی گوکے واسطہ، ارے واسطہ چی زورتا؟ تو مارا وہ دل پٹ کو۔ شیر ما صاحب۔ وہ منی یار وہ مضبوطیں۔ تو سک مضبوط ئے۔ ہاں، مہر ئے۔ اچھا، مہر ئے۔ ٹھیک ہے، نو تو وتی نیوز ہم ما بشو۔ وتی یار لچ جتا۔ بچو، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اے ریڈیو تربت تواری، حالا شما چا ناکو وٹس اپ دشتیا چی اشکنگے۔ ماشاءاللہ۔ مرچیگیں صبح 10 بجہ تربتا مچی مارکیٹا مگسک و گوبزانی درمیان یک مزنیں جنگ و چوپی بیتا۔ واہ۔ اے جنگ تہا کساس 8330 مگس، 16 گوبز بیران بیتا۔ چی؟ 430 مگس کہ جاور انگتا نگیگیں، ٹپی مگس پہ علاجا ناصر محبوب کرا برگ بیتگا۔ ناصر، ٹھیک ہے، محبوب کرا ٹھیک ہے، برگ، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بیتگا۔ مزنیں ڈاکٹرے۔ اے حالا شما چا ناکو وٹس اپا چی اشکنگا، زیکیں بیگاہ 4 بجہ افغانستان وزیرا گوں ایران وزیرا گند و نند کتا۔ باز وش۔ افغانستان وزیرا گوشتا، آؤکیں سالا بایدیں مشوک ءِ نہاد ارزاں کنگ بہ بی۔ گڑا گپ گپ ءِ تہا جی۔ ایران وزیرا وتی سر ءِ کلاہ کشتا و شاپتا زمینا، گپتگی وتی پونزا، گوشتگی، اے منی بلوچی وعدہ انت، انشاءاللہ مشوک نہاد ارزاں کنگ بی، شمارا پہ سئے کلدار ءَ پڑی رسی۔ جی، دیمتر گڑا، نیوز۔ گڑا دیوان تہا ہر مشوکی کہ نندوک بیتا، درستاں وتی للے کشتا و دل سوکا چاپ جتا، واہ واہ کتا۔ باز جوان۔ گڈسرا، اچھا، جی، اچھا، ہستے، نیوز ہستے۔ نیوز ہستے من چو۔ ہاں۔ زیکیں بیگاہ 5 بجہ تربتا گوک پڑیا یک جونسی ڈب کہ ترکتا، 83 گوک ٹپی۔ چوچے تو بنا کو۔ چطور بنا کو؟ گڈسرا موسم۔ آؤکیں 24یں کلاک ءَ مکران ءِ دمگ ءَ موسم سک سرد بی۔ آہا، اے شریں ڈکا کا۔ مردم درست چو انگریزی اشت وڑا چوٹ چوٹ با۔ 30 تاریخ ءَ مکران ءَ یک مزنی اور ءُ گواتی ءِ امکان ہستے، مردم دی چیلی رست بستر و ریلیاں بچنا لوگا بکنا۔ ایشی تاں لوگی حال دا آؤکیں وعدہ ناکو ءَ رضا بدیے۔ جی، ناکو تئی حال زبردست ہے، بلے من نہ زاں تئی حالان تو چنچو راستی تچکی مانا اور چنچو راستی تچکی مانا۔ اچھا، درا راستہ۔ تو یہ حال چک کجا چارتگ؟ یہ مچو، بچہ ما، مارا واب گندے بلکہ۔ واب نہ گنداں۔ مارا مردم حال دی۔ حال دی۔ نمائندہ داشت۔ نمائندہ داشت۔ تو نمائندہ کئے انت؟ تربت۔ آپسرے نمائندہ کئے انت؟ آپسرے نمائندہ۔ سر نمائندہ واجہ نذیر ہے۔ نذیر حسین ہے؟ نذیر حسین ہے۔ آؤ، نذیر حسین۔ آؤ۔ گوشی آؤ۔ نذیر حسین۔ چلو ٹھیک ہے۔ اچھا، مارا یاد کرے بانک شاری تربتی، گوشیں کہ ناکو من ہر وہدے کہ گاڑی سوار باں، گڑا اصل دم نہ براں۔ بلے من پیدل 5 منٹ راہ ہم رواں، شت نہ کناں۔ گڑا ناکو نوں منا تو انچیں سوجے بدے کہ من پیدل راہ رواں، دم مہ براں۔ من چو، تو شک من پیدل دم مہ براں، چش بکا۔ چون بکا؟ بچے گاڑی سرا ورک دم نہ با۔ دم با۔ نزیک ٹائر والا بوٹ گیتگا۔ تو شاری جا بزیر ٹائر والا بوٹ۔ آہا۔ ہمیشہ پادا کا۔ یلا پتر دے۔ یل دے۔ یلا دراوے۔ دم برگ نام اگاں بے کپی گڑا۔ بے کپی پو دپ، دپ دیمی۔ گڑا انچو گوات گرن دیمی۔ اچھا، گوابزی وارتا۔ پر گوابزی وارتا۔ جی، جی، بہرحال، دشت سنبھالو کہ دیم کائی تو زور مجا۔ پشت کائی زور مجا، پشت کاشو کائی، کاشو کائی۔ کاشو کائی بے کپی۔ آہو۔ آہا، ٹھیک ہے۔ دشت پر سک دور دیا۔ جی، دشتا چی عاطفہ مہر۔ ماشاءاللہ، مہر۔ مئے عاطفہ مہر دشتا چی اولی گشتے من گندگا ایشی نام۔ دومی گشتے۔ دومی تے۔ آؤ۔ ٹھیک ہے۔ گوشی ناکو منا دزگوہارے ہستیں کہ اگاں کسانیں شہماتے بجن اے، بزاں چو مسکرائی یا چو مشکرائی بکن، چو دستا ایر بکن، گڑا ہمے گپا داں 6 ماہ بے حال نہ بی کہ تو منا جتا۔ من چو تئی دزگوہار کہ بے حال نہ بی، وہ شریں کارے۔ چپیں۔ اے کہ بے حال نبی نا۔ تو نی چوش بکن، تئی دزگوار کہ بے حال نبی۔ جی۔ ادا بینک کا مارا ویسی مردمے لوٹی۔ انچینی کہ پیسہ حساب کنگ بے حال مبی نا۔ اچھا، تو بینک کی بھی ترستے؟ من بینک کی ہستے ہوں۔ کجا ایریں؟ تئی بینک کجا ایریں؟ کجا ایں تئی بینک؟ مالی بینک، مالی بینک من چو دشتا ایریں۔ دشتا ایریں۔ تو چوشکا، تو تی گوار، تو تی دزگوارا را دے ما بینکا لگائیں۔ جی، جی۔ جملہ مشمر گپت دیاں۔ بلے۔ جمل سک بیال بینا۔ جمل ریا لویا ما کا۔ جی۔ آرتانی ما کا۔ ٹھیک۔ یا آرتانی ما کا شترین۔ شکر بلا ما کنے۔ اے موش بنے، بس اے وڑ نہیں۔ من چو انچش اے وڑ چون بی، اے وڑ اور نہ دے بی وڑی نہ۔ بکا، آرتا شور ترکا۔ دمان تو وتی فتوا واپس دو۔ نہ، نہ، آرتا شور ترکا۔ بلے۔ شور ترکا آرتا بکا پوچی تلا۔ پوچی تلا۔ کڑائی روگن ٹیٹ ای ماکا۔ ای وڑو نہ بی ناکو۔ پرنچے چو؟ نہ، نہ چو، ای وہ جولی بی بنے بازار ای چو۔ تو یلا دے ناکو تی سوجا۔ بس ہمیشی، تو قدیر شو بلے۔ نہ، اچھا، منی گپا بل، نہ، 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 دوئی نہ ناکو۔ بکا، آ میں پیسری گوں، آ شکر والے بی۔ ای کہ ماننی گوں، ای بے شکر والے۔ بہرحال، بلوچ آباد چی ناکو، ای سوجا، ناکو، ای سوجا کم از کم سسر کے نانے واسطہ اپلائی اجبر مکنے۔ بلوچ آباد چی مارا یاد کنگا زوہینہ اقبال، ماشاءاللہ سکے ذہین یا۔ ہمے پولیس والا یا مستے آئیے نام ذہین۔ منا چونے سنگتی ہستی، آئی نام بہینے۔ او ذہین، مبین اور ذہینہ۔ ذہینہ یقیناً ذہین ہی بیتیں، مئے بانوکیں زوہینہ ایں، زوہینہ۔ اے تقریباً بانکیں گوہارے بھی ہونے نا۔ گوہارے من چہ زوہینہ بڑے بچکا۔ اقبال ہے گڑا پرنتی۔ اقبال آئی پیتے۔ ما ہم زانی کہ پیتے انتی نہیں گوا سر۔ ٹھیک ہے۔ نا، گوشے کہ ناکو۔ بچے، چوک پیت کے میسج کے چوک گوشی ما کسا کم تے نہ۔ ہاں، وہ بچے پیت چوک دوئیناں کوتا دو میسج۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ بلوچ آبادہ چی زوہینہ اقبال گوشیں کہ ناکو منا دزگوہارے ہستیں، اصلا نوانیت۔ اور باجی کہ مارا کلاس ءَ وانینگا ایں، وانینگا کہ بیتیں گڑا آ روت ڈنا گریت و کلاس ءَ اصلا نئیت، سوجی بدے۔ من چو کلاس و کسا وش نبی آ ٹیما کہ باجی وانینگا بی۔ تئی دزگوار توری ڈن ءَ روتیں۔ جی۔ نی باجی، شما چوش بکنے، باجی ایر بگوشی کہ مرچیگا بعد باجی توے۔ ردی بدن۔ اے رد بدا۔ اکہ کلاس ءَ کہتیں۔ بس آئی ءِ اے عادت مادت وت پد پروشی۔ وت پروشیتیں۔ بلوچ آباد چہ اقبال آئی ءِ پتیں یاد کنگ ءَ ذہن ءَ۔ پت چوک نی گون، پت کو پشت کپی۔ او گوشی ناکو من، ناکو ککڑا دنتان پرچہ مان نیستیں، اے چونے جستی چے کتا، ایشی وجہ چی بوت کت کنتے؟ من چو ککڑا آریک پنی۔ نشاروں کے پنی دنتان نے کجا چو۔ نذیر حسین چاپ جنگے کہ ناکو تو باز وشی جوابی دار۔ دنتان چہ ہارو، کا چہ در کہتے نا۔ نذیر من چاپ جنگے گونے۔ تو کندگا۔ چلو ٹھیک ہے، جتانی بازار بلنگورا چہ مارا یاد کنگے حافظ ساجد۔ نذیر ہم نے سیلنکو کی پنچی دا۔ سیلنکو کی پنچی۔ اچھا، مرگ، مرگے، وہ سیلنکو کی پنچی۔ آو نا۔ گڑا جتانی بازار بلنگورا چہ مارا یاد کنگے حافظ ساجد جتوئی، نثار میجر ہمے گما گونے۔ ناکو بلوچ سالونکاں وتا سالونکیا پرچیا بڈا دیاں؟ من چو راستی گپے، بلوچ وتاس بڈا دیاں۔ داس لانکا دیاں۔ تو شما زن منا سالونکے چی بڈا بیتا؟ دروازگے۔ ایشی راست چی، ایشی بگوش۔ من گوشی تئی ترا کوڈکی بوتا، تئی کوڈکا کسے دری پن نہ بوتا تو اشتا بیتا جلدی من سور بدیے۔ جی، من دروازگے واسطہ بڈا کتا۔ جی۔ دروازگے یک کیا۔ آہا۔ یکے آنی مردماں گو کہ سیر نزیک ایں، سیر نزیک۔ بازار مردماں لوگ بندگ اتاں۔ ما دروازگ ہمے گلا چی بڈا کو ایر نکو۔ بلے سالونکے، سالونکا پمشکا بڈا دیاں، ای پاسپان ایں۔ تا دشتا چی ناز بلوچ دشتی مارا یاد کنے۔ گوشی ناکو منا کپودرے ہستیں، کپودر روچا حسلا لوگا نئے تے، شپ کہ بیتیں، گڑا کہتیں، اے چون؟ من چو منا شکے، تئی کپودر مستری گوما لچکاری آئے۔ مستری گوما لچکاری۔ مستری گوما لچکاری آ گونے۔ بلے۔ ہر روچا روتے، شپا کہ تو معلوم نہیں۔ اے کسے بیسگاں پاٹ کپودرے گا۔ اے چو ہما شیرے مثال ما بی کہ مردا گوشت کہ من رواں شیرے دوزی کناں، نو اے شت شیرے اتک و گوکانی ہما واڑا پترت و شیرا مردمی پاد برم ششکتن و وت ہمدا وپت و ترسا۔ گڑا اے اتک کہ مرد منا، چیمکا مردا گٹارا گپت و اے بلکہ شپچریں کپودرے نہ؟ اے نہ شپچریں کپودرے۔ کپودرے تو، ایشی، تو۔ ایشی ہمے وڑا ایں۔ جی، جی۔ دشتا چے مارا یاد کنگا ایں روزان دشتی، ای ہم نوکیں نامے من ناکو گندگا ہاں، روزان بھی نوکیں گوشدارو۔ مارا باز وشی بی کہ گوشدارو کنے تو کا گیشی بوتا اور مارا کلو حال رائی کنگا ہاں۔ گوشی کہ ناکو مارا ہمساہگی ہستیں، ہر وہدے کہ مئے پس ہمساہگے لوگا کہ روتیں، گڑا اے جاک کنت و کوکار کنت۔ من چو شمے ہمساہگ باید چو مکن۔ گڑا شمے چون بکن؟ ہمساہگ جاک کوکار کن۔ شما ہمساہگ لوگاں بزیرے۔ ہمساہگ لچی لڈینے۔ شمے سرا ای جاک کوکارا چی شما پارگ بے۔ اچھا۔ نہ، دگہ راہشے نیست۔ دگہ راہشے نیست۔ سیر روگا چہ انور بلوچ مارا یاد کنگے اور گوشیں کہ ناکو جان، منا ریڈیوے ہستیں، اگاں برزا درنجے گڑا آواز سک صاف بی، تو اگاں جہلا کرے گڑا آواز صاف نبی۔ ناکو نو تو سوجی بدے کہ من نو چی بکناں۔ من چو تو چشکا، جی۔ تو لوگ سرا لوگے بند۔ ہمے لوگ سرا دگہ لوگے بند، جی۔ ہمودا بنند، آرام کن، گوش دار۔ اچھا، یعنی تئی ریڈیو ہن رنجگ نہ لوٹی؟ گواتے ہم ورے۔ گواتے ہم ورے، باز جوانے، باز جوانے۔ سردشت چہ روزینا سردشتی گوشن کہ ناکو جان، تئی دیوانا درست میسج کناں، بلے اسحاق اسد نہ کن، پرچا زاناں گوں تو زہریں؟ من چو ای منی گوما زار نئیں، وشیں۔ بلے اے ٹیما کہ ما دیوانا کایاں، اے منا گونے اودا ہراپانگ۔ اسحاق۔ آئی گوشدارگا، آ گوشی من دکے گوشدارگا نا چو میسج کنگا مزانے۔ مڑا کنتے، مڑا مزانے کنتے۔ وش نہیں شی۔ وش نہیں، وش نہیں۔ ہمیشکا نہ کن۔ نہ کن، اچھا، جی ہو۔ بلنگورا چی انیلا دشتی گوشیں کہ ناکو مارا پسی ہستیں، کاہ نوارت اور سوجی بدے۔ من چو شمے پس کاہ نوا اور چی وا؟ نزانی۔ شمے پس کہ کاہ نوا، پسا جوس بدیے، بسکٹ بدیے، ویپر بدیے، پودنی بدیے۔ بلنگورا چی انیلا دشتی گوشیں کہ منا دزگوہاری ہستیں، ماوا گٹکا سک باز وارتیں اور من سوج داتگ، مور نو ہمائیں گومن زہریں اور منی لوگا نئیتیں۔ من چو ماوا و گٹکا اے شریں چیز نہ آں۔ جی۔ تو آئی ءَ را شریں نصیحت داتا، شریں سوج داتا۔ آئی ءَ کہ تئی گپ نہ زرتا، اے گپ ءَ گوں تو زاریں۔ شاہی زر کنا۔ شاہی زر کنا۔ او ایشی وشانی ءَ بھی ملوٹ۔ ملوٹ۔ اے کلاتوک ءَ چہ ریاض احمد مارا یات کرگا، ترا آ وہد وشتر بوتا یا انوگیں وہد وشتر؟ چو مئے وہد، چو وہد و ہما وہد ایں۔ وہد ہما وہد ایں۔ مردم بدل بیتگاں۔ ٹھیک ہے۔ ایشی کہ مئے آ وہد مردم شتریں مردم بیتگاں۔ جی۔ انونی مردم و دگوڑیں مردماں۔ مئے وہد ایمان بیتا۔ انو ایمان نیستیں۔ آ وہد تو باور کن من وتی آرا 100 کیلو وزن لڈتا۔ 100 کلو۔ او نا، ایمان بیتا نا۔ ایمان بیتا۔ انی ما آرا 5 کلو لڈ ایمان نے۔ آر برت نہ کنتے۔ نو ارے گوں ایمانا گوں وزنا اے چورے ناکو تو فلسفہ ہے تو بیان کرگے، منی سرا بالکل کچ نوا۔ اور مارا یاد کرگے۔ گوشداروک سمجھا۔ آ ہچ نہ سمجھتے تئی فلسفہ، تو نہ کم گپ۔ بے کن۔ من یہ وڑا کندگ نہ بین۔ تربتا چہ مریم مارا یاد۔ ماشاءاللہ بیچار تے چکن دی گئی۔ تربتا چہ مریم مارا یاد کرگے، گوشی ناکو منا دزگوارے ہستیں، وسرا وت کندیت، برے گریت، و مارا سک پریشان کتگی، سوجی بدے۔ منا سنگتیاں وسرا و کندی۔ کئے؟ ہمیشی۔ ہمیش کئے؟ تو۔ اے واقعی وسرا و مکندے۔ بلے تئی گپ کے کندے نا مردوار نے بچو بسا۔ تئی شک جنی پہ۔ ایشی جنی پرے۔ جنی پرے۔ تو چون زان؟ ایشی من دم کنا۔ دم کنے؟ او دم کنا نی۔ بارے۔ منی کندگا مچارے ما ہزار درد داراں۔ منی کندگاں مچارے ما ہزار درد داراں۔ منی کندگاں مچارے ما ہزار درد داراں۔ جی۔ منی چماں کٹاراں گنڈاراں۔ واہ۔ چپ، چپ، چپ۔ چپ، چپ، بس۔ چپ، چپ۔ ناکو، شعر اے کامران وفا دیم داتا من سک باز دوست بگئے۔ گوشی برانز گپتگ سرا بے توارا منی۔ برانز گپتگ سرا بے توارا منی، او روچے الم برے ہوش و سارا منی۔ واہ، واہ، واہ۔ روچے الم برے ہوش و سارا منی، دیدگانی تہی رازاں پہمت کناں۔ دیدگانی تہی رازاں پہمت کناں، انچے گپے جتگ راز دارا منی۔ دارا منی۔ زرد داگاں جنے دست کجا شر کنے، کار دارے چیا دوست کارا منی۔ واہ، او واہ۔ لال گیوار وشبو پدا شنگتا۔ لال گیوار وشبو پدا شنگتا۔ او کاہے وابا چیا بار بارا منی۔ گیاسگائی۔ کے گیاسگائی؟ مردمی تو گیاسگائی۔ یلہ ہی دینا۔ گوشی مارا ستکیں وفا پاکیں رب سرا۔ مارا ستکی وفا پاکیں رب سرا۔ گوش داری ہدا واہ و زارا منی۔ واہ، کامران واہ۔ وفا گوشگا ہیں۔ ہاں۔ آؤ من چو جست۔ جی آؤ، ما جستانی نیمگ کائیں، جست، مئے کرا سے ایوکا جست پشت کپتگ انت کہ صحیح ہم ہستیں۔ بل نگورے، بل نگورے۔ بل نگور، بل نگور من چو۔ بلنگور۔ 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 بلنگور ہما گوشنتے۔ اچھا، آ گوشنتے، ہما مئے کہ سنگت۔ سنگت، ہاں۔ مئے ناکو۔ اچھا، سیکیورٹی فورسز گوشی بلنگور۔ بلنگور۔ اچھا، کدھر جانا ہے؟ بلنگور جانا ہے۔ ارے، بلنگور جانا ہے، بلنگور نہیں جانا ہے۔ اچھا، چلو ٹھیک ہے۔ گوشی بلنگور، اچھا، صبا گوشگا ہیں کہ ناکو، تئی نام مانا چی انت؟ من چو، من نام مانا۔ ہاں۔ من چو واٹس ایپ آنا۔ واٹس ایپ ہے۔ منی نام مانا تیزی مردم۔ آؤ نا۔ تیز آدمی۔ واٹس ایپ چی بوتا؟ آؤ نا۔ ایشی مانا و ہمیشی۔ آؤ، مشی، مشم چی تیزی، بوتا؟ تیزی مردم۔ تیزی مردم چی گوشنتے نا؟ چو بلے من گوشاں، if you never reach, then better late. دنیا گول ہے نا۔ آہاں۔ مان چو گولا۔ ٹھیک ہے۔ دنیا وڑا۔ گپا گوش دینا، تیزی مردم۔ آہاں۔ منا ہرچی گندشی حال کا۔ حال کا، جیو۔ من گوشی تیز ہے نا، من ڈائریکٹ سجوی حالاں دیا۔ شیکسپیئر ءِ کوٹیشن۔ شر ابوان۔ وانینی نا۔ گوشی، if you born in a poor house, it is not your mistake. اچھا۔ But if you die in poor, it is your mistake. جی، شنو چی بگوشی؟ گوشی، تو اگر یک غریبی لوگا پیدا بوتے، اے تئی غلطی و ردی نہ۔ آؤ۔ بلے ہر دیں کہ تو غریبی حالتا مرتے، اے تئی ردی ہے۔ ردی۔ ہاں، نو مارا یاد کنگے نازش۔ نازش گوشی، آخری رندا تو کدی ناکو کندتا؟ ما آخری رندا ہمے بری کہ من دستا گپتے جمل مات کرے برتے۔ کشے نشتو آخری کندگ ہمے بیتا۔ تو ہما تی کندگ بند۔ اچھا، دیوتر نازش گوشگا کہ ناکو، ما شمے ہر وحدا وشی طلبگار ہے۔ ما وتی لوگا کشت و کشاری کتگ، بلے چیز مزن نہ باں اصلا، اشی سبب چی بوت کت؟ من جو نازش۔ لوگ تہا کدی کشت و کشاری جاگہ ایں۔ چی؟ لوگ ہر کا جلے پچ کا۔ اچھا، لوگ۔ اب اسے لوگ تہا ہے نا۔ لوگ ہر کا یہ الماری مقصد کا۔ بلکہ لوگ صحن ہے نا، باغ ہے۔ اچھا، لوگ دیما۔ ہاں، ہاں۔ لوگ دیما من چو سنگا کشے۔ سنگ بازاں۔ سنگ آپسرا باز ایں۔ ای سنگ جی۔ ہمیشہ اونڈال جنگا نئے لا۔ بلے نازش و بلکہ آپسرے نئے نا۔ نا، آپسرے گے۔ تو چون آپسرے و زبر نوشتہ نہ گدا۔ پنج رندہ گشتگی۔ پنجر۔ انتخاب جی۔ اخبارات کا۔ انتخاب اخبارات کا۔ نو ناکو قصہ بیار۔ طارق دشتی گوشگاں چہ بہمنا چہ کہ ناکو منی جست گون شما ایشیں کہ من ہستیں پنکھا ہے، سردی ء چلی، گرمی ء نہ چلی۔ ناکو نو تو منا سوجے بدے۔ من چو طارق جان، تئی جند و کیر تربت ء گئے، بہمن ء گئے، دشت ء گئے۔ پنچ شش نام تو لکھتے۔ جی، جی۔ بلے تی پنکھا من شک کوئٹہ ء گئے۔ یہ کوئٹہ والا پنکھا بھی بچے اودا۔ جی۔ اود سردی و ہچ سردی اود نہیں۔ سردی، ادے گرمی ہے۔ ادے گرمی ہے۔ اچھا۔ یہ تو نہیں، ہمودا چارتے دے نہیں بیال ہے۔ اس میں کوئٹہ ہے۔ اچھا ناکو، دگہ میں گلے گوشدارو کہ دل سر بل نگر چے مارا یاد کرے گا ہے، نصیر اللہ بخش گوشے، نو متی جو سر تچ کو راست کتا۔ ناکو منا گوشے ناکو، لہتیں پساں کانٹ پر، لہتیں پساں کانٹ پر نیست پرچا؟ بنچو، جی۔ ای و راستیں گپے۔ لاتی گود استے آ کالر پہ، لاتی پنے۔ گدا گوں پسا تشبیہ دیے۔ نی گپا گوش دانا۔ گوش دارا ای جانا۔ و قدرت کارے۔ قدرت کارے۔ لاتی اللہ کارے۔ کالارے کا مطلب مردم دستائیں۔ جی ہاں۔ ای قدرت کارے۔ جی ہاں۔ نی اللہ وڑ وڑی چیز پیدا کتا، لاتی کانٹ پہ کتا، لاتی پن کتا۔ جی ہاں۔ بلے ای پسا کہ کانٹ پہ، ای اللہ ٹیک کو نشان کتگا۔ جی۔ پمشکش کانٹ پہ کتا۔ جی۔ ایشاں بیران کاری کتا۔ دزی کتا، دزی ڈگار وارتگا۔ اچھا۔ نی نسل والا دوستا کانٹ پہ۔ اچھا، ای نسلی ہے۔ اچھا، تو ایشی چے جواب ادا گپتگا؟ او، من چو دیما برو نی، دیما برو، دیما نیستیں، جوست نیستیں۔ کہ سوئے اشکنائے نے۔ چچو ٹیم استیں؟ سہ منٹ ہستیں۔ قصہ من چو یک کاریں لوکے نے۔ لوکے نے بیار۔ زانے کورے میں کارے؟ بگوشی۔ اپوگی کسے نیارے؟ اپوگی بیارا۔ من چو چن ما یک رندے واب دی۔ آہاں، واب دیس۔ واب تہا منی دو جن مو۔ دو جن مورت، اللہ نگہداری۔ دو جن مو۔ آہاں۔ ما چون انصاف پسندیاں۔ اچھا، سکے انصاف نیک سکے راہی ہے۔ انصاف پسند، ما سیری لوجر دورتا سیری ایشی سیری آئی ہے۔ اچھا، ایک نو مورتا نو چوکو۔ مورتا نی ما ای وفات بیتا منگو نی شمی انصاف برسی۔ انصاف برسی۔ یک جاگہ شا کل و کسارت بکناں۔ جی ہاں۔ ما اشتن دو شودوکاں۔ ماشاءاللہ۔ شی الگ، آئی الگ۔ وابے تو قبلے۔ واب تا۔ آہاں۔ ای ما ای شودائیں تا۔ نو شانی مثل میت چس کنی گیا۔ جی ہاں۔ نی ما چارے کہ لوگ دروازہ و یک گی۔ اچھا۔ نو پیسرا کیا یہ بگوزی؟ انصاف بھی بھی۔ آہاں، انصاف بھی بھی۔ پیسرا کئے بگوزی، ما جد دماغ ما چارے۔ آہاں۔ دیگہ رانی۔ اما سورا کہ تو دروازہ بڈا کتا، ہمیں دروازگے لپیٹ کا۔ دروازہ نہ، من پہ لوگ نوکیں دروازگے۔ نوکیں نے۔ ججدی جاگہ بنائیں دروازگے، دروازگ پٹ کو، دوئیں میت اورا کشتاں۔ اورا کشتاں۔ برتا کل کتاں۔ کل کتاں۔ انصاف پدا کو۔ انصاف کو۔ ماشاءاللہ، پدا ماشاءاللہ۔ واب تہا مننگا، آہا۔ رندی جنین منی وابات۔ یعنی سرجن۔ او۔ آ منی وابات کشی من گوں تو گلاں۔ گلاں۔ من گو چیا گلہ ہے؟ آہا۔ گوشی تو آ رندی، بونجن۔ اما رندی جنین۔ آہا۔ تو آترا دوستر بیتا۔ نوکیں دروازہ گوازینتا۔ نوکیں دروازہ گوازینتا۔ منا کوانی نہ گوازینتا۔ نی ایشی مطلب ایشی یعنی اپوگ ناٹا ہاں تو مطلب مجھے۔ ایشی جنین واسطہ بالکل ناکو جتنا باز کسے یا باز وشیا تو مارا دوست بوت، ما وتی گلیں گوشداروں کچھ لوٹے مچے تو اجازت۔ آخری کم بکن۔ ما کندے تو کم ناکو بکن۔ بس کچھ دے ناکو بکن۔ تو شکی مرچی بکن۔ منا مچو کندگ نئے۔ نو ما لوٹے چا شما چے اجازت اللہ استاد گنجے کو ما رحمتانی رضا بجے اللہ باہوٹ، اللہ باہوٹ۔ باہوٹ ہے۔ ککڑانی، پسانی، چپکانی، ہمسایگانی، درستانی خیالا بدارے۔